Katong su buktikan par dunia, konflik 99 bisa dilewati, gempa 19 bisa katong lalui. Samua tagal rasa sayang, tagal laeng lia laeng, laeng sayang laeng. Katong seng pake senjata api par damai, katong pake ikatan pela gandong. Katong seng pake bom par selesaikan masalah, katong pake ikatan pela dari dolo. Orang pake agama par biking pica, katong pake budaya par bale ika. Orang pake politik par biking rusu, katong pake puisi par baku bantu. Kepentingan seng bisa biking katong jatu. Katong su perna alami yang paleng buruk, samua akui itu. Maluku skarang bukang Maluku dolo. Katong su mangarti kalo kala musti baku polo. Tagal itu beta yakin katong bisa lalui korona. Ini saatnya katong musti kuat ikatan. Biar dong di pusat bilang sangat sulit bawa bantuan ka Indonesia Timur, jang pastiu. Katong pung tradisi bisa jamin lambung. Mar katong musti batul-batul baku gandeng par lawan wabah. Buang segala macam kepentingan. Stop cari laba. Ada orang-orang yang cuek dari awal, dong biking Ambon jadi kana. Ada yang lalai, sombong, kurang peduli. Mar katong seng bisa tutup talinga, nurani seng tuli. Katong musti tau diri, baku kasi inga setiap hari. Pemerintah, masyarakat, agama, komunitas, samua baku bantu. Uang-uang itu pake batul-batul, bukan muncul di berita lalu ilang di kenyataan. Tolong kasi informasi yang batul-batul, jang biking kaco. Jang informasi maso kaluar tar baku cocok. Katong musti kas putus penyebaran. Katong seng bole tinggal diam dalam ketakutan. Katong musti mulai dari diri sandiri. Kalo seng ada masker, kasi. Jang cuma kasi stop, mara lalu suru pigi. Beta lia ada banya komunitas, organisasi pemuda bagara par baku bantu. Dong seng pandang status, ya bantu yang batul-batul butuh. Beta lia donasi di mana-mana, sambil sadar ternyata negeri ini marana. Barangkali uang-uang su gale tana, su basambunyi dari kemanusiaan, su taku dapa lia kelaparan, su taku hadapi keadaan. Tapi beta yakin Maluku bisa, dan beta yakin Maluku bukan cuma Ambon. Satu susah, samua susah. Kabupaten laeng pung masalah musti baku tolong. Katong bantu tenaga medis pung pengorbanan. Katong bantu rakyat yang tiap hari musti cari makan. Katong bantu orang-orang yang seng pung rumah. Katong bantu orang-orang yang sementara pengobatan. Katong bantu kuatkan sosodara yang kehilangan. Katong bantu Maluku dan bantu dengan segala yang katong bisa. Karna doa saja bolom cukup. Maluku termasuk provinsi miskin di Indonesia. Itu memang memalukan. Tapi budaya, adat istiadat, rasa sayang, itulah kekayaan katong yang sesungguhnya.